Dubai along Culture Trophy kachepatedun along second anong-e silver medal kachepalongdun thek apot karjupo. Porthemi akemang pu athe-en pen lakha pharo isi ra krehini Amri LAC constituency arlo kejoi pen longle patta kerotpo. Kardom, neli men Ramsing Phangcho, neli Karbi Lammet, Tiri Pi Amei along adun amei pu. Pini neli ithe teni media ajirpo atum aphan kachoro jining hanglo. Lasi non malom pirthe along klam along chetang pluk NEP News 24x7. Laso news penang an kachethang pen ajok neli tan la-an sose kapachethang pon thekji aphan, lapen laso news kapachethang pon thek aphan alanglitum aphan suri suri choro pajirlo, lapen la-an sose kapachethang pon thu nu chotji aphan alanglitum kamatha non kevangji Phaikuni achiklo niphai krenerkep arni ingdeng hini amang kethek talon ponji aphan Koka Sarpo alongsi adim aklong lapen arni pathik pondalo. Lasi halabangso arni mesen pen sai angdeng kapachun pon thekji aphan inghun arve lapen sonsuri rambeng ramphan kaveji aphan neli Arnam pharo angno kirjume hangpidunlo. Dubai along Culture Trophy kachepatedun along second anong-e silver medal kachepalongdun thek apot karjupo. Niphai krehini arni Phaikuni achiklo lakha ingkoi ra isi Borjan constituency kaparlo HDP Borjan KCS amethang asai hem along arni kangsam porphai hini malom 14 Interculture Olympic Art Performing 2024 apharman Dubai, Sharjah, UAE apirthe along Karbi Anglong pen kachetoidun Karbi Traditional Music Culture Research Institute, KTMCRI, Diphu ahin pen second anong-e mate silver medal chepalongdunsi Karbi Anglong arat aphan phurkimo paman ponlo. Ilitum ning karong arni ason lasonsi Borjan KCS bang kethom Kambra Tokbi, Rengsika Katharpi, Bonson Kathar lapen Borjan MAC Surjo Rongphar atum aphan karcho amei pado. Labangso amei along Jonasing Teron meiphu Borjan pensi mei jongponlo. Adunthu Jonasing Tokbi chunbang pensi alohi kapachini lapen mei alangthe thanpon. Labangso karcho amei along penang an kethe keding atum chetongdun. Labangso karcho ahut Borjan KCS ahin pensi archupon lapen KCS Central Committee klembangphu lapen Nihang Donsuri, Lammet Amei VDC Chairman Sonaram Singnar, KSA Lumding Road, HDP aro lapen Dillai Press Club abitung pen danglok penang an social worker atum archupon. Jaimek ateng pen Borjan KCS aklam aphan kethirthep adim longle allotment, longle patta aphan klem ketang ason lo pusi ning karong abirta pangdam. Borjan pen Hemari Bey report, North East Pei News. Sir pen nelitum aphan labangso jutang jubat an sose pirthe adang achatai along kapachethangji aphansi akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen Art and Culture Department EM akehai Sir Surjo Rongphar atumsi nelitum aphan nangjapon iklo. Lapen nelitum hadak amen kachethap lake KTMCRI mate Karbi Traditional Music Culture and Research Institute pu pensi nelitum chepatedunlo. Lapen nelitum hadak kehaidun anong-e angdeng kelongdun lake nelitum ingdeng hini mate second angdengsi nelitum chepalongdun iklo. Lasi Karbi Anglong aphan nelitum hadak pen anong me vanlo. Nangtum hadak Dubai along nangtum laso kachepate dam un ahut pine kasiksak ningnak, lapuson kachetong nangdun ma nang? Nelitum labangso kedam kevang thang kasiksak ave, athe council mate Karbi Anglong Autonomous Council a CEM mate la EM Sir Surjo Rongphar atumsi nelitum aphan kedam kevang lapen kecho kejun lapen kedo kethak setame alanglitum council pensi nelitum aphan nangthik pipon laplo. Lasi netum thang kesung keboi ave, netum ladak Diphu pen damlo, council traveler mate Karbi Anglong Autonomous Council transport si netum aphan nang reserve pilo. Diphu pen Guwahati an, lapen Guwahati pen ako Delhi an ke netum flight pensi damlo, ako Delhi pen Abu Dhabi an ta netum flight pensi dam. Lapen kechevang ahut ta lason thakthak si Abu Dhabi airport pen Hyderabad an si ako netum flight pen vangthulo, ako Hyderabad pen Guwahati an netum si ako flight nangsunthulo, lapen Guwahati pen ako Diphu an ke la kachedam, kedam ahut council traveler pensi ako netum aphan nangchingthumthulo. Si kedam kevang setame thang akasiksak ke netum non ave. Acha, hadak ko-an cultural troupe si chetonglo? Hadak ke kadokave pen kechengsi arni ke 65 an do. Kachepate atum det si. Ladak kadokave kethak dolo, solo do, single dolo, lapen group ta dolo, lapen dak kelun lapen kekan, lason kacheprek do he. Instrument. Instrument ta do. Lasi kadokave pen 65 an do, kechengsi arni. Lapen next arni ta lason thakthak si dolang. 65. First day 65, second day ta 65. Labang, ko labangso ajak along, nelitum la methang kapindeng supo chingthang ko, ala dak akhai atum pisi nangtum aphan ne comment nangpindeng? Lalo, ilitum Karbi akhai apindeng kachethang dui aphan, ilitum ta arnivang tame methang ta ilitum chingthang dun dak. Lasi anuttin atum ta ilitum aphan ta pindeng mepik, so comment si dolo. Lapen kosonsi nangtum kopi pensi kethak lahai ta nang-arju. Lasi kachethak pen angton itum la kachingthang an pen la bag an, bag besi bang kachinilo, pajam rong pen chinidetlo mati. Lasi laso ajarong pen anta netum methang iri la hongke pensi netum kachethak, methang si chethak. Laso apotsi alangtum ta nang aning charong dunpiklo. Ani nangtum apiri keme. Laso apotsi netum ta hadak kedam pen ning chingsam piklo. Porthimi akemang pu athe-en pen lakha 112 Amri LAC constituency arlo akejoi pen longle patta keronpon. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Serdihun Pathu Aklam along Phaikuni achiklo niphai 12 arni KAAC atum pen porthimi akemang pu athipi enpon pen akejoi pen longle patta keronpon. Lapen KAAC kachari atum pen kemangpon Karbi Anglong arlo atok anong sitame inglong aso arat atum kedo kelak atum at longle patta dorep nangji pu pen porthimi akemang pu amahang pathekpon. Lasi niphai 12 Phaikuni achiklo kechengsi ke lakha 112 Amri LAC constituency arlo si ronponlo. Bangso along kadokave lakh 1 suse arat aphan ronponji pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang ningje. Labangso longle patta keronponji lake LAC arlo kedo-an adim ta ronponlapji puta ningjepon. Jaimek along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA, EM, MAC lapen kaprek kaprek man pen kedo atum chetongdunsi Jaimek mesen pen pachunpon. Dongkamukam pen Sanjay Vingti report, North East Pei News. Apar sik sik, nelitum laso asai angdeng theklo, porthimi akemang along ke tangka poisa nangtum pinangne, lapen ke dak longle patta kevang, bipham ta kejoi, longle patta nangkachenji ta kejoi. Lapen anpar tame kedam kevang avarsai ta kejoi, ladak kecho kejun ta nangpiji don mangle dong, lake Karbi Anglong Autonomous Council pensi nangtum aphan thikponlo, lapen ke nangtum dak arjap tha, mane jongsi longle patta kelongji aphan poisa nangrung ma, mondol area atum, secretary atum mane nangrung ma? Doma mane, bipham amen pen mane, doma, pu doma, pu doma kori. Doma mane doma. Do pulote, dak on the spot si mondol aphan ta mene asakuri than paji. Enable, yot enable. Eje nangtum ajoine, rat ajoine, si pini nelitum ta CEM, EM, MLA, MP keman. Lasi longle kejoi nangtum anuttin ta akejoi pensi longle apatta longji. Lapen mondol atum aphan choro nangji. Alanglitum ta chupiduk piklo laso adak asai angdeng. Bipham kipi pen chenglo. Bipham lo ketok pen chenglo. Haladak. Kong, amethang si kethek kere, kachitin abang buang dia ton, dia ladak ke, inglong aso atum ke patta longle ta. Tangka pensi patta ta kenam nangji, kachobai ton mangle atum. Kethan ta, neli kipuji alai atum anta, je, patta kacheburi un-e, tangka poisa kadore ajoine pen, akejoi pen patta kipi aphan, halaso asai angdeng, nanglitum ta ning henone pin pen, nanglitum aning terte pin pen, nanglitum aning matha epeng thirjir pen, nangcherap chetodun nangji apotlo. Kali ba kali anton lo eto. Akejoi longle patta. Lason social media song kethek nainai, kachekrong abangphu bangphi atum, amethang si kethek kachere kachekrong abangphu bangphi atum aphan neli kachiningri abang ke, nanglitum ta lason asai angdeng kachesorsa, kacheputhot, lason asai angdeng ke nangtum pivir nangpo. Ilitum, nangtum tame song lo kachekrong ke, rat aphan si kejakponji pulo ke te. Keduk ke la atum aphan si, nangtum ta, latum aphan ta nangtum si keklemponji asai angdeng, keduk ta nangtum ta keklemponji pulo ke te. Nangtum ke pulote, kaita kakam ke. Kaita kakam ke, asai angdeng si deng rong ti, kopi pulote laso asai angdeng kedeng ke thon bang itu. Lasi Team Karbi Anglong ke lason kiputhot. Karbi Anglong Autonomous Council dan Kachibura Team ke. Sama. Hidup. Hidup bang tu bang. Inglong so atum, ST atum aphan patta kejoi pen ponji. So, asai angdeng. Dan bin kecil si asai angdeng. So, apa nama dia lagi tu, tapi yang kena. Lasi, nelitum target abangke, Amri, apun bangkang. Angrum pet kan lagi si susu, nelitum bang, dan kecil pun tu. Ya, mungkin dah long ya, ji. Lapen ke chiri thon ke, labang ke, hang premium kepinan lo, tangka poisa pinan. Lasi, ini dak ke bang, mana tu bang, tu bang ke, dak amen tu bang tu. Lasi, tu bang ke pini, ini long aso tu bang ke, hang tu isi, longle kejoi pen, longle patta kejoi pen. Bo kimai kimang, laso asai angdeng pensi, dak longle patta kejoi ke, kipi paji. Pini bang, sir la, kecheng ke bias tu mane pi koni masa non tribal tu kan. Non tribal mane thane lo. 1952 aphrang, District Council sengse aphrang itum longle ko United Mikir Hills and Cachar Hill District. Laso sengse aphrang atum kevang atum bang hala tum ke. Ate kecheng si United Mikir Hills and Cachar District ke itum ke chairman ta C S Bose jumang, lapen ke deputy chairman ta halaso ke Jonathan Pathak, Assamese amui. Lasi bola tuba plan pen kedo. Ye District Council along ya plan pen kedo tuma bang ke, ke long ke sita non. Aphi laso aphi ke bang tuma ke, ipi pusi ini. Openly dah nije lo, Assamese lam dah nije lo, lapen alang lam pen anijir panglo, sila bangke. Pipi pipi bangke. Lapen ajiri ko bang pen kepar tu mane pipilo masa. Lake P G, hala tu mane P G, hala tu mane. Hala jitu niki kagua tu mas konsi pen kithi kon premium mala tu kan. Ya kota bang ya kita. Ante sir la, dak Karbi Langpidem along bang land compensation, compensation ke longle atum do lang la bang. La ke longle atum do pulote, alongle patta do pulote na, nelitum complain tor jir kan pulo iphan. Kedamtang apor setame, pipo pu amat non an. Kali tap nelitum kita sa. Tor jir kan pulo. Lam ke luna tu evidence tu pulote, patta dolo pulote, alongle patta do, longle pulote nelitum tor jir kan, nelitum pida pulo iphan. Tangte sir, la sit and demonstration tu kejasong atum along Tuliram sir go back, Amarsing Tisso go back labangso putang nang pipen lo si. Alartum aphan kejasong ke ning oi-e, kejasong lo. Alangtum aphan mesen lo, so sang ke. Sita Karbi chingrum nangji pulote, non atum ta akleng si Karbi ase. Te alartum aphan si go back pulote alangtum ning oi-e. Anke Team Karbi Anglong kejapon. Hekedet sita nelitum aphan asi arpu nang. Lapen MP aphan ta, itum chedan sir pen si nelitum ta ke, MP non phong abangke, Amarsing Tisso aphan si nelitum ticket pipen ongdung abot ke haidar la, sira, phlikra, suri phlikra, kethom. Aphrang abari me MP ta cherapdun la ne, chekroi pensi, le, Tuliram Ronghang go back, Amarsing Tisso go back, Team Karbi Anglong go back, pulote na, masi chechak. Alangtum kamatha ke pine dolang ma, pine dolang ma pulo kachini dolang. Sita alangtum kachesong abang ke neli ning oi-e, alangtum aphan choro. Sita kachesong amen pen, mane aphan jongsi go back, mane aphan jongsi boycott nangji, mane aphan jongsi dak abang ke, dak pen go back mane Karbi Anglong along nelo. Lason abang ke, sosai deng abang ke, Team Karbi Anglong ahin pen ke. Tangte sar, sar thi bang chuan longle election. Lake election prabin men klempo, itum klem bom asang deng, mo heta neli ningje ponlo, men ke darasang e tel tum force na. Isi Karbi Anglong Autonomous Council ke, dak SP bana to, hala DC bana to, hala atum jongsi force nangpilo pun delo, election bala pen ke election pu bang dak konten, hala atum ke, bom pin dena chero kon bom lo sa, SP na tha tum.